السلام علیکم سامعین، میں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواگ۔ تساں ݙیہدے پئے ہوے عباس سواگ تھل ثقافتی نام۔ 11 اپریل 2012 دے وچ برطانیہ نے ہک جہاز جیندا ناں ٹائٹینک ہئی، اوکوں امریکہ واسطے روانہ کرݨا ہئی۔ پورے شہر دے وچ جیڑھے ویلے ٹائٹینک دیاں خبراں چھپیاں اور لوکاں نے خواہش کیتی کہ اساں ایندے تے پہلے پہلے سواری کروں، اور جیڑھا 400 بندہ پہلے ٹکٹ گھنسی اور او یعنی پہلی جیڑھی ڈرائیو ہے یا جیڑھی پہلی سواری ہے ٹائٹینک تے، او کریسی۔ بہت سارے امیر لوکاں نے ٹکٹ پرچیز کیتے۔ برطانیہ دا ہک غریب کسان ہئی، اوندے چھی ٻال تے ہک آپ تے ہک اوندی بیوی، انہیں اٹھ ٹکٹ پرچیز کیتے۔ جیڑھے ویلے ٹکٹ پرچیز تھی ڳئے، 11 اپریل کوں انہاں نے رائیڈ گھنݨی ہئی پہلی پہلی ٹائٹینک تے۔ اے بڑا خوش ہئی، بڑا ایکسائٹڈ ہئی۔ اے روز بیچ تے آندا ہئی تے بندرگاہ تے کھڑے ٹائٹینک کوں ݙیکھ کے بڑا خوش تھیندا ہئی تے آہدا ہئی کہ پتہ نئیں 11 اپریل کیڑھے ݙیہاڑے آسی جیڑھے ݙیہاڑے میں ایندے تے ڈرائیو گھنساں یا جیڑھے ݙیہاڑے میں ایندے تے سواری کریساں۔ قدرت دا کرݨا ایسا تھیا کہ انہاں دا اپݨا ہک پالتو کتا ہئی، اوں ایندے ہک ٻال کوں پٹ گھدا۔ بڑی دلچسپ سٹوری ہے دوست، میں امید کرینداں کہ تہاکوں ٻہوں زیادہ پسند آسی۔ کتے نے ٻال کوں پٹ گھدا۔ اس دی مسز نے، جیڑھی گھر آلی ہئی، اوں آکھیا کہ میں ایں حالت دے وچ، زخمی حالت دے وچ اپݨے پتر کوں چھوڑ کے تے ٹائٹینک تے سفر نہ کریندی۔ اور ٻال دی حالت تھوڑی جہی خراب تھی ڳئی تے جیڑھا او غریب کسان ہئی اوں وی اپݨا جیڑھا یعنی پروگرام ہئی او پوسٹ پون کر ݙتا۔ اور ٹائٹینک دا جیڑھا ٹکٹ ہئی اے ریفنڈیبل کوئی نہ ہئی، یعنی ایندے پیسے وی سارے ٻݙ ڳئے جیڑھی ایندی جمع پونجی ہئی تے اے ڈرائیو وی بیچارہ نہ گھن سکیا۔ 11 اپریل دی صبح اے اپݨے باقی ٻالاں کوں نال لا کے ساحل سمندر تے آ کھڑا تے ایں ٹائٹینک دی پہلی پہلی جیڑھی یعنی رائیڈ ہئی اوکوں ݙیہدا کھڑا ہئی کہ ٹائٹینک کیویں روانہ تھیندا پئے۔ ایندے دل دے وچ بڑی مایوسی ہئی۔ انہاں نے اپݨے کتے کوں بڑا ڈانٹا، بڑیاں ڳالھیں کڈھیاں کہ تیری وجہ توں ساݙا سفر خراب تھی ڳئے، ساݙی اے خواہش ختم تھی ڳئی ہے، ساݙی خواہش خراب تھی ڳئی ہے کہ اساں امیر لوکاں دے رلے ٻہہ کے امریکہ تک سفر کروں ہا۔ ٹھیک پنج ݙینہہ بعد 16 اپریل 2012 کوں اچانک ہی ہک بریکنگ نیوز آئی کہ ٹائٹینک ٻݙ ڳئے، او ہک برف دے پہاڑ دے نال ٹکرا ڳئے۔ اے برف دا پہاڑ اتوں بظاہر اگر 2 ہتھ ہوندا ہے تاں زمین دے وچ کوئی 1000 ہتھ وݙا پہاڑ ہوندا ہے۔ ایندے نال ٹائٹینک ٹکرا ڳیا تے ٹھیک پنج ݙینہاں دے بعد ٹائٹینک ٻݙ ڳیا۔ ایندے وچ سوار جیڑھے 400 لوک ہن سارے وفات پا ڳئے، تے جیڑھا او غریب کسان ہئی تے اوندے ٻال ہن او کتے کوں چا کے چمدے ودے ہن اور اوکوں ڈھیر سارا پیار کریندے ودے ہن تے اپݨی قسمت تے فخر کریندے ودے ہن۔ لہٰذا اگر تہاݙے نال کوئی برا تھیوے، تہاکوں بظاہر ایویں لڳے کہ ساݙے نال چنڳا نہیں تھیا، تساں اوکوں اللہ دی رضا تے سمجھ کے اوندے تے صبر کیتا کرو۔ اللہ پاک ضرور تہاݙے معاملات بہتر کریسی۔ جیویں کہ اوں غریب کسان کوں اوندی قسمت وچ بچݨا لکھا کھڑا ہئی، اوندے واسطے او کتا یعنی فائدہ ثابت تھیا، کتے دا کٹ گھنݨا۔ ایویں آلی کار دوستو، ٻہوں سارے مقامات تے ہر فیصلہ اللہ پاک دا بہتر ہوندا ہے، اور تساں اللہ دی رضا من کے ہر فیصلے کوں اگر قبول کر گھنو تاں تہاݙی زندگی باغ و بہار تھی ویسی۔ امید کرینداں کہ موٹیویشن دی چھوٹی جہی سٹوری تہاکوں ضرور پسند آسی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔